Nikolaus in Vier. Ik wöör woll so 7 Johr oolt un Günther 1 Johr. Jedenfalls stell ik mien Schau in de rechte Finstereck un Günthers in de linke Finstereck. Den annern Morgen leeg ik op de Luur, dat de Nikolaus kamen schöll. Denn he güng jümmer von buten üm't Huus un klopp denn an't Finster. Denn klöter dat, wenn he miene geahnten Haselnööt in de Schau smeet. Ik weet bet hüte nich, wie he dat vonstatten brocht hett, dörch dat geslatene Finster. Jedenfalls leeg ik düssen Morgen op de Luur, dat de Nikolaus kamen schöll. Un dat duer un duer. Endlich wöör 't so wiet. Et klopp von buten an't Finster, klöter un wöör still. Ik hen. Un wat seeg ik dor? In mienen Schau wöör 'ne Rute un in Günthers Schau wöörn Spekulatius, de et bi us nie geev, un miene Nööt. Ik möss in de Adventstiet jümmer sülms Keks backen, un de smecken nie so goot wie de gekofften. Un miene sülms gebackten Keks benutz de Nikolaus jümmer as Geschenk. De steek he mi in'n Schau. Dat wöör egentlich gor keen Geschenk. Also heff ik dütmal eenfach tuuscht. Günther heff ik de Rute in'n Schau steken un mi heff ik de Spekulatius nahmen un ganz stolz Mama präsentiert. De möök bloß opfallend grote Ogen. Den annern Dag seggt se to mi: „Du, ik heff den Nikolaus drapen. Un de is enttäuscht von di, weil du siene Geschenke vertuuscht hest.“ Wie könn de Nikolaus bloß alles weten, obwoll he nich dorbi wöör?